Me kambura kutja mu ri nawa, muhepu mu ri. Arikana me vanga okutara kotjiṋa tjimwe tji tji yeta ovandu ko counseling. Nu otjo tjokutja vi, otjovandu mbu tu hungira eraka ndi, potuingi tu ndereka ovandu mokuhatjiwa rumwe amo nangarasi rumwe mo pura poo mo hungire ayo mo nyanda. Nu omena romapuriro ngu tu pura kovandu. Omapuriro nga ongo kutja, vakwetu ngunda ko ya kupwa? Hapo ongwaye tji wa ha kupwa, poo ongwaye tji wa ha kupu? Omundu ngwe rikuramena nawa uriri nu. Poo rumwe, mbwae, vakaendu mba hongwa mba kanaa ve kakupwa. Poo mbu mwa hongwa mba, mu nongaro imwe rumwe yokuhina kukupwa. Okay. Poo ovarumendu mba kupa. Nambano omundu ngo tje kara a munu kutja mbwae, kutja e ha purwa, me so kuriyandjera okukupwa. Rumwe omundu ngu tu ri pamwe, eye omundu rumwe ngu ndji tatumisa. Poo rumwe omundu ngu muna kutja vi, kanaa tu kakara pamwe, rumwe uriri ove u ri poruveze kutja mbwae hi na kuriyandjera, orondu rumwe tji mo riyandjere okukupwa, mo tara kutja vi hapo kona ku me kapwa, kona ku me i. Nandarire nai tji mbi ri moruwoteko mbi vangwa poo hi vangwa? Poo nandarire ingo omundu ngu tu ri pamwe, omundu rumwe ngu na ami, poo omundu ngu ndji tuka momuinyo, poo ngu ndji tatumisa. Poo rumwe nandarire ngunda mba hongwa nai, omundu ngu tu ri pamwe rumwe ongu ndji controla otjimariva, poo ngu tjita vi. Nu me hungire kovandu avevari, kana hi na kuhungira kovakaendu uriri. Okaa nomundu, vakwetu ngunda ko ya panduka? Vakwetu ngunda u nomuatje ngo umwe poo u novanatje imbo vevari mba nga mba uriri? Poo wa kupwa nga mba, vakwetu ko ya suta ohorokova? Mbwae kutja omundu ngo rumwe u na mba ri mu tera poo ya homonwa poo u nokangera poo u nouzeu, ko na kutjiwa. Ko na kutjiwa. Omapuriro tjiva nga nu otji ye hihamisa ovandu momuinyo, mena rokutja rumwe eye u nomauzeu we nge kondja na wo, nge mu hihamisa, nambano ove we keya mbo, mo pura. Poo omundu wa zepaisa omukaendu we poo omurumendu we, nambano pomundu wozombura mbari poo ndatu mo pura, vakwetu ngunda ko ya muna omundu me ku kupe rukwao, poo ngunda ko ya muna omundu kakupe rukwao? Mbwae omundu ngo rumwe ma kondjo, ngunda u no depression poo u nozostress kutja vi, still ma kondjisa okuveruka momuinyo nomundu we ngwa pandjara ngo, poo ngwa ṱa. Poo mbwae tjiri tjiri wa zepaisa omuatje, a kahakahana okupanduka uriri, mena rokutja tji wa panduka omuatje ngo ma pata ondovi ndjo, kanaa pata ondovi ndjo, ovanatje kave sana uriri. Nambano tji u kayandja omundu mondereka kutja vi a ha purwa, orondu o tjiwa rumwe wa haka nawa uriri, ove o pura epuriro ndi, a utu okufula navi momuinyo. Tu ndereka ovandu vetu, tu ndereka ovandu. Nu omundu ngo rumwe otje pama, okay, ngatu tje nai. Ngatu tje owami mbe kurisiwa monganda ndji, nu ai ndji tatumisa. E muna kutja vi hi na kuriyandjera okupanduka nai, ngandu rumwe tji mba kamuna kutja vi mba kukuta momuinyo, poo mba muna omundu omukukutu momuinyo. Nu noho atu riyovisa, atu riyovisa mena rokutja vi oiri imwe nu, otji u muna omundu wambekiyera, arikana noho tji mamu ya ku ami okuyekundjihungira, it's fine. Omundu wambekiyera a kakupwa mombekiyera ndjo, mara omundu ngo ongu tatumisiwa, ongu tukanwa, ongu tonwa, mara tji va utu okupita pomuvero mba, ape kasana ayo pe ri nawa. O happy couple. Hapo orukupo otjikwaye? Orukupo otjikwaye? Poo aye mbwae omukaendu ngo mba kupa uriri ma mwine, orondu eye u pura poo eye ongu ndji pura. U vanga okukupwa, orukupo otjikwaye? Ii, ombazu rumwe ai tja vi, mo so kukupa, mo so kukupwa. Posi ya mu eṱe ndino ndi ombazu yorukupo mu eṱe ya tjendja, kai ri otja rukuru, mena rokutja vi oviṋa mbi tu tjita morukupo kavi na oviwa. Nami me hungire pondondo yoviṋa mbi tu zuva mo counseling tjiri. Poo omundu ngwi wa kupa, nambano u nanukira ovarumendu ovakwao. Poo omukaendu ngwi wa kupwa, u nanukira ovakaendu ovakwao. Nga tjite vi, kwa vanga a kupwe nu. Rumwe ii, rumwe morukupo rukuru oviṋa mbi aavi kondjisa okupata indjo ondovi ndjo kutja vi kutjire oviṋa tjiva mbi. Mara tjiri tjiri, ingo kutja vi mo pura omundu Pendje nokutja rumwe omundu ngu mu nyanda, nu mu ri pondondo rumwe, ndji mwa haama ponganda mamu serekarere, iya. Mara u ri morupanda. Ngamba ko tu u nomuatje ngo umwe, poo ovanatje imbo vevari, ngamba. Aa panduka uriri mundu wandje. Hapo ngo omuatje ngwi tji mba panduka otjirema, ke ri nawa, otjipu. Omuatje nguno ma hepa ozomedical aid ozengi. Ove ngu mo ndji pura, mo ku ndji vatera poo indee? Tji mbi ri morukupo mbi tonwa. Andae ngatu tje mbi ri monganda ya mbikiyera kokereka, me i me kakara pota hapo, me katja vi? Rumwe nge kara kutja vi, kako, zondi mune omundu ngu ma hepa okukumbirwa. Ke na kukumbirwa, ma kumbirwa otjikwaye? Mena rokutja ma hepa okutjendja, opete na ye yokuhupa, yokuhina kutona omundu. Ove ngu mo ndji pura kutja vi me kupwa ruṋe, tji me tatumisiwa mo ku ndji vatera? Poo mo kutja orukupe rouzeu, ondo rukupo. Arikana, omapuriro tjiva nga kahepero uriri, mena rokutja vi okukupwa nu, kai ri, ko na kakupasa momuinyo. Meto oviṋa kutja otji twa po vi, it's not an achievement. Mena rokutja vi ozonganda azehe ze nomauzeu. Nu kovandu mbo mbe ri motukupo otuwa, it's very good, otjiṋa otjiwa, omundu u nomundu, u nepanga, u nomundu mamu yenene okuserekarera. Mara ovandu tjiva kave ri mozoverhouding nḓe ri nao. Omundu tjiva rumwe u ko sukkela okupanduka. Rumwe kape ri okupanduka, nambano u pura uriri, u pura uriri, otji u torokara omundu ngo, otji u torokara, otji u torokara, otji u torokara. U kara novandu va kara pamwe ozombura, nandarire ombura otwenda ha uriri, a kupwa ndino ndi yomundu ngo uriri, kombunda ombura uriri ave haṋika otemwa. Tji wa tara kozosuicide zetu nu, veral moNamibia, za yeruruka. Tji wa tara kovandu mbu mave haṋika, ozogetala nḓo za yeruruka. Okutja oviṋa tjiva nu katu sere okupura, mena rokutja vi, tji ra toko mba uriri, ouzeu mbo ngunda owomundu ngo, kawoye uriri. Okutja oviṋa tjiva tu ripe okupura onduka vyetu, pendje nokutja vi tji mo yenene okuvatera omundu ngo kutja vi mbwae, ami atjila tja kupwa mba, tji ma katatumisiwa, owami ngu me mu vatere. Ami atjila tja kapanduka a kara nomuatje rumwe ngu he ri nawa, owami me mu vatere nozomedical aid novikwaye novikwaye. Mara tji u hi na oviṋa mbi mo contributa kolife yomundu ngo, ndovazu oviṋa mbi wa kahita mo nu, o pura. Mba ṱisa omurumendu, mba ṱisa omukaendu, opuwo mbi pura, mbi purwa. Ove ngu, tji mba kakupa omukaendu ngu ndji tatumisa, ngu ma tjiti kutja vi Mukuru omukaendu ngwandje ngwi omutenga wa tira, ove ngu mo ndji pura, mo ku ndji vatera poo indee? Me hee oviṋa tjiva mbyo nu. Paha kutja vi ounahepero okupura, ndovazu omundu ngo wa kakara mosituation yandje, me yenene okuvatera poo indee? Orondu ko tjiwa kutja omundu auhe u nomauzeu we nge kaenda mo, weet u. Mena rokutja oviṋa mbyo ombi katu tja omundu ngo rumwe, mena rostress yandje na yo nombameno, a munu kutja mbwae pasana opuwo kutja hi ha purwa, omuini mbi nomauzeu, me to okurizepa. It's one of the reasons. Okutja arikana mba ha kutja nao, omapuriro tjiva kaunahepero uriri. Orondu ko na kutjiwa ouzeu womundu. E tje ku raere kutja mbi nokangera, mo tjiti vi? Oh, sorry, opuwo. Tji ve ku raere kutja mbwae omurumendu ngwandje u ndji tona, mo tjiti vi? Noho mutu rumwe ove ngu tjita navi. Really? Okutja arikana ngatu kondjise, ngatu kengeze omapuriro wetu tji matu pura, orondu ko tjiwa kutja omundu ngo u novikwaye mbye rara na vyo, ouzeu mbwe na wo. Mba ha kutja mbi tje nao, ngatu ṱizasane, ngatu tjeverasane, oviṋa tjiva ngatu vi ese atu pura, orondu vi teya ovandu. Orondu kape na mundu wozondunge azehe ngu hi na kupanduka, poo ngu hi na kukupwa, ndovazu ke na oviṋa mbi ma kondjisa okukengeza, poo rumwe ndovazu kape na otjiṋa tji matji mu tjaere. Okutja oviṋa tjiva katu sere okupura tog, tjiri tog. Iyaa, okuhepa, mba ha kutja nao, atu hakaene rukwao.